u chairman yong ka DSC, da man ka leh ka jingchem ka sien kawa ar ha jingtoh ka mon pynkynriah ya kini ki tarik kawa dei tyngkhuh yong ka exam DSC wa ka MPSC. Tæ ha kini ki sngi tayaaw da bun ki, kini ki student aspirant ko, kiwa wi khun ya kini exam DSC, MPSC, kawa da yu ha ki tarik wa 6 tarik wa 13 tarik. Ha 6 tarik na liang yong ka DSC em ko ka Gram Sevak post. Tæ ha ka 6 tarik yong MPSC won em ki ya kani ka junior cooperative officer. Tæ na liang yong i ka Jaintia Student Union da chem wi u chairman yong ka DSC wa man leh Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District. Da klam chi wi iwa toh wa ym ye u kynriah ya kini ki tarik. Wa toh hachwa wa organize ni hachwa wa buh tarik ya kini ki exam. Na liang yong ka DSC committee da phah chithi ki cha ka MPSC. Na liang yong ka MPSC ym em patiaw ka halor kani ka tarik. Tæ dei tyngkhuh tarik kini ki exam. Tæ haju i por leh DC ong u da dep set up ya kini ki center exam, da dep man prepare ki, wei wa kamwa ar mo le da li snem ka tum em de u conduct exam DSC ki. Tæ lada kynriah ya kini da man ko next year, da ktah skhet ko ya ka jingduh kam yong ki bru. Tæ na liang yong i ka Jaintia Student Union, sien pyrkhat ym kwah u pyrchah ya kani ka tarik. I kwah u wan request ya ka DSC committee na bynta u kynriah ynne ya ka tarik wa tyngkhuh ka MPSC khnang wa ki paidbah yong i u ye ki u yoh ki tæ ka kabu thoh pynar tylli ki exam kiwa da pynman da ka DSC wa ka MPSC. Tæ na liang yong DC da ong ym ye de ini, da dep set up, da pynbiang. Tæ C V leh i kam ka Jaintia Student Union da yu phi kini ki bnai wa lai chadien. Da pyrchang i u pressure ya government, da buh i leh wat ya ka por ko wa leh ka sorkar ym khut exam de ko i da pynman ya ka jingkhih. Hynrei hadien wa da khut ka sorkar ya exam u fill ya kini ki post, da pynman ya ka jingpyrchah, da man ka jingduh nong ya ka district yong i waroh wi. Tæ na liang yong i da ong DC leh wa toh pyrchang approach ya ki chairman yong ka MPSC, u kynriah ya kini ki tarik. Haju i por leh na liang i da pyrchang i u kynjoh ktien cha ki higher authority ka mon pynkynriah ya kini ki tarik. Tæ kani man ka message cha kitu ki paidbah kiwa ud kiwa nam jingtoh wa kini ki tarik. Tæ na liang yong i Jaintia Student pyrchang i u leh kat pyrchah i bor yong i wow request ya ka DSC committee kat bad kamtam ya ka MPSC committee wow, ka mon wow yarap kini bynta wow kynriah ya kini tarik. Tæ na liang yong i da pyrchang i pressure wa toh wa da yu wa ka 6 tarik September wa 13 tarik September, da man ki sngi ko tyngkhuh kini ki exam yong kini ki DSC wa ka MPSC. Tæ na liang i Jaintia Student Union, i katæ man ka message kwah u phah cha ki paidbah.